Ena teti pa, Wrestling Arena pa, esa ko pa, teti ke tu sini. Venüzo Dawhuo, Chokri champion ke, Range Wrestling Association champion ke. Second semi ko le. Second green ko le. Wrestling